Shvngbe kaq svng pà mvrá. Deni deyà høq roqgvl shà we, Gvray Jejú kaq svng nvmlat oqà wàí. Yalvbán nø angwà nal, nícé shvt lvbán wa we nal svng gong bǿshà we íe. Deni pvlacè nvnggùn lushìlv́m mùngkà tiqtut Amos 6:4 kèní 7. Mùngkà nítut 1 Timoti 6:11 kèní 16. Vshø̀mtut Luka dvbùshv̀ng mùngkà 16:19 kèní 31 høq tashàì nø tiqciq lvpat gønshaq pø̀nóng pø̀ya vl we muqlàng múngdàn zaqshøprì svng nøt dø̀mlv́m dvzaqshìlv́m mvgv̀mpè nvng Lazaru mvdøng mvngv̀ng we pø̀shì pø̀mè zaqshøp vdá mvgv̀m we nø svre dvkéè wa we kàgo taqkèní nv̀nggùn zí mvyønge. Yalvbán taq shvngø̀mré kèní nøngmaq rvcv́ngcèrì svng pø̀ zaqshøp pø̀shì pø̀mè vdá mvgv̀m dang nø svre dvkéè wa nø shvdúm we íe. Vdá mvgv̀m we nvng cing nø vní dvng taqkèní shvdúme. Tiq, ja gùmsùngrì svng màdvrá we dvng taqkèní lún we mv-í nìnø gùmsùng lvng we dvng taq kadø ìlv́ng nøngma mvdøng mvngv̀ng we pø̀shì pø̀mè ja gùmsùngrì svng vdú na lvng we nø gv̀nsà yoga vna zø̀nlì dø tìngvyaqshìlv́m dvng íe wa nø shvdúme. Vní, kv́m we rvcv́ngcèrì nø Kristuí èzíshà we talen nø pǿ vtvng we pø̀shì pø̀nóng mè svng mvkúngshì we dvng íe. Mìni pvlacè dvng taq vdá mvgàmlv́m svng nøtlø̀m nø lá dvzaq dvkv́ngshìlv́m dvshvt we íe. Mùngkà tiqtut kàdvtutshú Amosí shvdúm we taq shvlá vtvng we yøpjv̀m taq vyv́rshì nø vyv̀ngcèrì sha nungwà sha shvlá vtvng we yøt tiqí vdè góngsaq vmvtshì sórí núnglv́m gwinrì taqkèní bìmtì nø aq we yarì nø mvhøt longe. Vwawa dø bǿndv̀ng warì angmaq shòrvkùngrì gø vlev̄me wa shvdúme. Amos 6:4 kèní 7. V́mlv́m aqlv́m nvng bìmtì shvlárì nvng v́m bwe aq bwe wa washì nø rvtø̀rì svng vwawa dø shvleò yarì svng shvdúme. Lv̀ngdø̀m nø byolv́m tvrà taqkèní lvpat shvleshì dvbéshìlv́m í raqe, í daqe wa lòng svng shvdúme. Kàdvtutshú Amosí tøptøp wa shvdúm we nø vdè vdá mvgàmlv́m dvng svng wa nøtshì nø vdè nvng tiqdø vl we gvray nvng dvshá mvhøt we vsvngrì svng yv́ng mvtv̀m we pàti mvlv́nshì we dvng nø gvzá nøt mvbyolv́m høq vléò we mvrà tiqdvng íe. Pø̀shì pø̀mè zaqshøprì nø vsvngò nøt svng rvtø̀ vrv̀m taq tìngvyaq dvzá re. Kàngpè Yesuí vsvngrìò nøt svng sháò we, kàngpè Yesuò mùngkà svng ta we vsvng vní pv̀n v̄le. Kàngpè Yesuò mùngkà svng ta nø cv̀n we vsvng té mvlùng nø kvdv́ngte dvzaq dvkv́ngshì nìgø v́m mvluq we døngman nø dvshà we vsvngrì íe. Farisirì nø mvgv̀mrì íe. Wervt angmaq nø gvray jejú luqpǿng nø Moshiò dvrá svng cv̀n rán vdá mvgv̀m we íe wa dvdvmshì nø dvshà we vsvngrì mv̀ng nø gvray dvrá svng mvcv̀n rvt dvshà we wa nø angmaq káme lánshìe. Deni Luka dvbùshv̀ng mùngkà taq kàngpè Yesuí nøngmaq svng shvngøt dvtú we kà shvdún taq vdá mvgv̀mrì svng cipmò nø dvshà vsvngrì svng nøt shvlùmòe, hàngòe. Tiqkvt nø mvgv̀m tiq pè v̄le, ang nø shvmoq shvmoq laq tun nvng vzìshá nvng belaq wa gwáshì nø tiqni nø tiqni v́m aq nø doshúcè v̄le. Luka dvbùshv̀ng mùngkà 16:19. Kàdvtutshú Amosí shø̀nò we mvgv̀mrì dø tiqni nø tiqni v́m nø aq nø v̄le. Angmaq nø gvrayò tiqdv́ng vsvngrì kaq màdvdvm we dvdvma we mv-í vdèò pø̀ zaqshøprì mvdv̀mø dvbù sórí nøtshø̀m weó kø̀mzøp me lánshìe. Gvray døni lánshìe. Vrá góngkøp zøtzøt nø Lazaru tǿò we røtnv̄m vsvng tiq gǿ nø mvgv̀mpè bv́ngkà chøt yv́ng shvrú ngòe. Luka dvbùshv̀ng mùngkà 16:20. Yayv́ng mvgv̀mpè bø̀ng nø màbá dvshà we Lazaru bø̀ng nø vbáe dvdvmlv́m v̄le. Lazaru wa we nø Heberu kà taqkèní ngàí dvbvng ràe wa we kà lvjø̄m íe. V́mlv́m aqlv́m v̄l høq dvshà we mvdv̀mø zøt gø zøt nø dvshá dvré íe. vdá mvgv̀m pè mvrézà nøt mv-vl. Kàngpè Yesuí shø̀nò we àng nø mvgv̀m pè v́m jv̀m kèní vjā we v́mpà rì v́m mvyǿe. Vrá vgirì dì ra we í gø àng zøtrì leò høq íe. Luka dvbùshv̀ng mùngkà 16:20. Yayv́ng shǿn mvyǿ we nø mvgv̀m pè mvdv̀mø vgi nø mvrézà sháòe, mvrézà sháòe wa kà íe. Mèpvng røtnv̄m vsvng we gǿ shìv̄m mì nø Abraham pøtpúm yv́ng svng muqlàng dvzv́r rìí vbun bǿà. Vrá mvgv̀m pè gø shìv́m mì nø kǿm bǿà. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 22 cì. Í we àng nø zupvng dvngø lv́laq ni dvshà mvhøt sórí v̄lké. Àng nè ngv́ngshì nø dvjaq lúng kvt vrǿm vsvr yv́ngø Abraham svng gø àng pøtpúmø Lazaru vl we svng gø àngí yv̀ngòe. Luka 16 tut 23 cì. Yayv́ngø muqlàng móngdàn nvng zupvng svmi móng dvng vbá daqì. Mvgv̀m pèí dvshà we Lazaru svng tì mvlán nò ínìgø, Gvrayí nø røtnv̄m pè shì kvt muqlàng dvzv́r rìí vtō dvzv́r rò nø muqlàng kaq shvngā ngòe. Lazaru lvpat taq nøtshø̀m dvbùlv́m Abraham pøtpúmø vl lún nò nø mvgv̀m pè nø dvshà mvhøtlv́m dvng vhǿm v́m bǿà. Gvrayí nø shvlē vdu nìnø shvlēlv́m wa íe. Mvrézā rà nìnø mvrézālv́m wa íe. Vdá mvgv̀m nìgø Gvray jejú rvt íe. Dvshà mvhøt vhǿmò vsvng rì Gvrayí mvrézà nøt mvvl we mví, mvshùng we mví, Gvray kaq kv́m we vsvng rì svng kadvgvp gø gwv̀llv́m mví wa lòng svng dvshvtne. Jaqkø̀m sùng zàshøk pø̀mè rì svng wa kv́m nø nøtlø̀m nøtshòrì mv̀ng nø kàciq rvtlv́m í daqe. Ngà svng mvré èzāngà wa vkì nìgø tálv́m mví bǿì. Nà èshøt ègv̀n rì nø nà shìni ècúnshì lvpat taq èlúnv́m yv̀ngà. Lazaru nø dvshá mvhøt yv́ng vhǿm yv̀ngà we svng dvdvm nàshat í we vkvt àng nø yayv́ngø nøt shvlø̀m we lún nòe wa nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 25 ciq taq yv̀ng lúnshìe. Mvgv̀m pèí nø Abraham svng Lazaruí vrá nø angnv̄m pungwà pè la svng bø̀ng tǿò nø Lazaru svng dvzv́llv́m røtshìe. Mvgv̀m pè nø Abraham svng Lazaruí angnv̄m pè pungwà gǿ svng shvdúmlv́m dvtálv́m røtshìe. Angnv̄m pè la pungwà gǿ gø àng døni mvrézā nøt mvvl àng mvdv̀mø té màshvla í we svng chv̀ng sháshìe. Wervt Abrahamí Moshi tvrá lòng gø kà dvtutshúrì kà gø angmaq yv́ngø v́lāòe. Nvnvm pèla nø werì kà laqta a lòe. Luka dvbù, Luka 16 tut 29 ciq. Angmaq lvpat taq mòngkà nvng tiqdvchá laq í daq wa kà íe. Mòngkà svng mvcv̀nrì nø shì yv́ng kèní zun lóngì nìgø angmaq kv́mlv́m mví. Abrahamí vtà ngò we nø shì yv́ng kèní zun long we tiq gǿ angmaq svng shvdúm we ínìgø angmaq nøt língshìlv́m mví. Mòngkà mvdv̀mø angmaq vtōlv́m kv́mlv́m mví a lò we svng mví wa nø shvdúmò we íe. Mvgv̀m pè nø mvrà v̄le, dvrá vléòe wa we tiqkà gø mòngkà taq mvshø̀nò. Dvshàrì mvdv̀mø mvrézā nøt màrvt mvpnøt vl we í rvt zupvng múng svng tuq nø vtv́ng kaq dvshàòe. Lazaru mv̀ng nø muqlàng móngdàn kaq tuq we nø røt v̄m rvt mví. Dvshà nìgø Gvray kaq vlǿmshìe, kv́mnøt vl rvt íe. Mvgv̀m we nø dvshà vsvng rì kaq pà tì mvlv́nshì. Dvshá mvhøt rì nø nøt yv̀nge, døngmv̄ne, Gvray kaq kv́me, mvshv́m hoq dvshà nøngrì namaqí nø èshøt ègv̀n lúnlv́m ív́m mì. Pàwálv́m wani Gvray móngdàn nø namaqò èíā nønge. Luka 6 tut 20 ciq taq yv̀ng lúnshìe. Vrá nø dvzv́l Poloí tiq Timoti, Timoti nvng rvcv́ng cèrì kaq shvdúm we mòngkà taq, rvgaq mvpim yabvn taqò, vdá mvgv̀mrì svng nø màdvshvngshìlv́m nvng mvdøng mvngv̀ng we pø̀shì pø̀mè svng màlǿmshìshaq. Nøngmaq svng shøtshú shøtlø̀mcè v̄l dvzv́rrì nø pv̀n vrv̀m taq luq tv̀m dø èzíā pè Gvray kaq wa vlǿmshìlv́m shvngøt dvtúe. Vrá angmaq svng nø bv̀nlì shvlá wàò we taq mvgv̀m wáshìlv́m dvsházā bv̀nlì rì taq vshò we nøt v̀lv́m shvngøt dètúò. Angmaqí yadø wàò lòng nø tuq ra we rvtø̀ taq gø̀nshaq jǿngkvp lúnlv́m dvpvt nvng zàshøp shøpshì lúnlv́m dvpvt í yaqòe. Tiq Timoti 6 tut 17 sì kèní 19 sì. Dvzv́r Poloí shø̀nò dø mvgàm rì gø, dvshà rì gø, nøngmaq shvngbe kaq svng bàìcàì we, øp we, Gvray angí èzíshà we, pø̀yá pø̀nóng vl we muqlàng mungdàn kaq svng vlǿmshìlv́m nøt shvlø̀m we dang íe. Nøngmaq shvngbeí mòngzv̀r we vdòng taq kèní Gvray angò kà svng mòngkà nvng tiqdø cv̀n nø jø̀ngjǿng ni ya lvpat taq yv́ng lúnshì we zàshøp pø̀nòng pø̀yá ya mvdv̀mø yv́ng mvlúnshì we muqlàng mungdàn taq vl we svng welòng svng nøngmaq nøt lø̀mlv́m dvzaqshìlv́m waí wàng dvshat we mòngkà yayv́ng na lòe. Shvngbe kaq svng oqà.